Hola, a nombre del Gobierno del Estado de Yucatán, a través de la Secretaría de la Cultura y las Artes, les damos la más cordial bienvenida a la sala de lectura Ts'íibil T'aan, que significa palabra escrita. Mi nombre es Lupita Que. Esta cápsula es especial. La dedicamos para conmemorar el Día Internacional de la Lengua Materna. Hoy voy a compartir con ustedes dos poesías que se encuentra en este libro, Poesía Infantil Español Maya, del autor Nina Basich, Je'el bix xma uje' mina'an uláak', Una luna como ninguna. U janal xma uj. In p'urux uj, in wóolis uj, xúump'at a jaantik eek'o'ob. Beyo', beyo'. Ta wilaj? Ts'a wéensik chúumuki'. Sáamal áak'abe' uláak' jump'íit. Ma' jachi', ma' jachi'. Je'elo' ilej, jach ts'oya'anech. Oh, chéen ch'ilibech. Puf, ta wilaj? Sáatech. Bey túuno' xma uj, ka jaankech, men bey wóolis jach ki'ichpanech. La dieta de la luna. Mi gorda luna, mi luna llena, deja de comer estrellas. Así, así. ¿Ves? Ya bajaste la mitad. Cada noche otro poquito. No tanto, no tanto. Ahora estás muy delgadita. Oh, eres una rayita. Puf, ¿ves? Desapareciste. Vuelve a comer, lunita. Me gustas mucho más llenita. T'u'ul beetpaja'an yéetel xma uj. Ku síit'o'ob yóok'ol xma uj u ch'íich'ilo'ob ka'an. Mejen tamanilo'ob táanil, tamano'ob paachil. Tu chúumuk xma uj juntúul t'u'ul lúubuli', lúubulnak ti' u múuyalil, p'áat u yook paachil. Táan u yéemsik xma uj u k'óom taamil u wíinklal. Bey xan úuchik u jáakchajal u yalak' t'u'ul xma uj. Un conejo hecho de luna. Saltaba sobre la luna los animales del cielo, los corderitos primero y los borregos detrás. En el centro de la luna, un conejito ha estrellado, con las nubes resbalado, echó las patas al ras. Ahora luce la luna una gran abolladura, la caída inoportuna del conejo en la luna. Ahora voy a compartir con ustedes una bonita canción titulada In walak' peek'. Yaan ten tin wotoch juntúul in walak peek', sáansamal kin ts'áaik u yo'och tumen ku kanáantiken. Yaan ten tin wotoch juntúul in walak peek', sáansamal kin ts'áaik u yo'och tumen ku kanáantiken. Ken u yil tin bin tu yiknal, ku jóok'ol u bibit'ikunej, ku péeksik u xiikino'ob, ku ya'alik: "Wow, wow, wow." Ku kaláantik in wotoch tuláakal a k'abo'ob, wa ku yilik yaanal máak, ku ya'alik: "Wow, wow, wow." Mi perro. Tengo un perro en mi casa. Todos los días le doy de comer porque me cuida. Cuando me acerco junto a él, mueve la cola y mueve las orejas y dice: "Guau, guau, guau". Todas las noches cuida mi casa. Y si ve a alguien extraño, dice: "Guau, guau, guau". Espero que les haya gustado mucho. No se pierdan estas cápsulas de Cultura en Línea. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.